شیراز ہرچی بیچ چونی شوقی تروپ کہ 40,000۔ آؤ، آؤ، بیائے، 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 انگور، انگور۔ وعلیکم السلام، چطورے؟ تروپ کیلو 40 ہے، 40۔ 40؟ آؤ نا۔ دکاندار دے، 75، 80، بلکہ عربی 20 ہے نا۔ اڑے ما ارزان کنیں، شما شے عرب ایسے تو دیما ہے، بچار اگر تو عربی دی، رندا برکا۔ ارزان کو تاکو ڈب کیا؟ ما ارزان نہ کہ، چیز وا ارزان ہے، بلے ہمے سبزی والا وا گران کنت۔ بیائے، بیائے، اراج، اراج۔ گنڈو سے کیلو کا؟ انگور بر، شوقی مال ما، آؤ، آؤ، آؤ۔ 40,000 دیگا۔ 30، 30، بازار 80۔ اچھا، وہ تو یہ 30 کیلو ہم 74، وہ تو 1 کیلو ترا 70 دے۔ آؤ، آؤ۔ انگور، انگور بر، دیری نا۔ آؤ، دیرے، دیرے، شار دیرے۔ او مالوک، بیائے، بیائے، دگہ پر شمارا چی مال نرسی۔ دکاندار مارا کشتہ، برو۔ بابا، دکاندار وا گران دے، دکاندار من ازان چہ چو ڈبل پائدہ یا چہ گوستگا۔ ودا ارزان مارا و نرخ گونی شیراز ہے۔ 40,000 انگور، 40,000 ہاں، تروک۔ ادا 100ا دیگا انگور، دو برابر گیش دے۔ یہ وڑا مکن، مردم و غریبا، بزگا، تنگ دست۔ انچو کنے مردم میوہ وارت بکن۔ بیائے، بیائے، خیاراں وانگڑا بچار۔ جام کے، تو ریٹ میٹ پہ خراب کتگا، تو جام کے بیس من نہ ہوتگا۔ چی بیتا واجہ؟ چی بیتا، 40ا دیگا تو، 50 دے، ریٹ میٹ پہ خراب کتگا تو، بازار ہے۔ ریٹ کے ہمشی شما کوا گراؤنڈ جام کے یہ خاور ماور ہوتگا۔ چی جام کے خاور ماور، ملک تئی و نہ انت، تو روے۔ جام کے سے جام کے برابر پائدہ گرے، ما موت قیمت دے۔ مردم ملک ریٹ پہ خراب کتا تو، مالوک درو ناراض ایں۔ ملک ریٹ تو خراب کنگا کاس نبیتا، ہرچی دل لوٹی تو دیا، یہ وڑی و نہ انت۔ دائے شر سرا مردم و بزگاں وتی خرچا در نیاں، شما اشاں برز کنے۔ دکان کرا میرا برز کتگے نا۔ اڑے کرایہ تو یا میلیون کرا یا میلیون نہ، نہیں تو حالا ساختے بازار ہے۔ مردم جانا کشے۔ بیا، بیا۔ ریٹ خراب کتا، جام کے خاور ماورا۔ اڑے دیرا ٹھگا۔ جمے کا، جمے کا۔ گوات دیم تو گپتا۔ دیرا برو، گوات دیم گپتا۔ جام کا جا گوات دیم نہ گپتا، یہ خیار میرا درست چگل دے۔ واجہ جوش مبی، بیا من ترا انگوری دیوں، اشی ور، سارت بر۔ چیزا گران مدے۔ چیزا گران ندیے نا۔ شما ریٹ میٹ خراب کتگا، کرا تو زانے ہمی گران ہے۔ بابا، کرائے دام چا 2 میلیون ہے۔ شما دگہ 50، 60 میلیون مردمان جانا کشے۔ شما مئے ریٹ یہ خراب ودا کتگا۔ ارزان ہے، واجہ، چو مکنے، خیار ورے۔ ہے نا۔ ہاں۔ خیار چگل دیتیوں۔ نی تو برو دکان سودائی کن واجہ، بل چیزا ارزان تر بدے، ہچو گران مدی، شر نہ۔ برو واجہ، باش، برو۔ بیائے، انگور، خیاراں، انارا، گورجا، بیائے۔ ارزان۔ گورجا 15,000، انگور 40,000، وانگڑ 10,000، خیار 15,000، بیائے، بیائے۔